Everybody, some people, they just went and be dancing. So everybody. Make people loosen up. I can imagine. How was the crowd? At least 1,500 persons. I was looking to have more than that. Yes, they are trying to reduce it because, like, in Poland, they were up to, like, 6,000. Alone, in Poland. In Poland alone. That's impressive. But because of all these problems, they are trying to, like, Kenya, when they brought to Kenya last year, the population, for this one, they didn't allow anybody to know the venue. All right. Yes. This one in France. Yes. They told everybody that got the person invitation not to make the venue known until the event is over. Wow. They want to regulate the number by all means. And everything is discreet. Wow. But any other event that, like in Singapore, in Poland, a lot of people came, thousands, UNESCO heads, because they work together, and even, like, in Poland, the Minister of Education of Norway, in Poland, the Minister of Education of Norway is also a Wikimedian, so he was also there. So many people, and the English Wikipedia alone has hundreds of thousands, in fact millions of editors. So then you now talk about other languages like the German Wikipedia. That one, the government and a lot of companies in Germany, they support it. So they are a kind of very big organization in Germany. So they are able to even sponsor some people from Africa to come. Only them alone, not Germany. Yes. So, like, this year, they came with a bus. They traveled the bus from Germany to France because they are not far. To take people from Germany to France. For the program. Their own group. They travel with bus. I think they were the most outstanding group. They are the richest. Highest contingent. Not really high. I think Ukrainians are the highest. Oh. So they are the richest one? The richest sub-chapter of Wikimedia. I don't understand richest. Wikimedia Foundation has chapters. So the chapters, they are mainly Western European countries, almost all, no, most of them have chapters. Then after chapters, we have user groups. So we were user groups. So all of us are affiliates. Why? Because we are not big enough to be a chapter. In a country, if you have a chapter, you should not have a user group in a country that has a chapter. So, although that's the new law, but before, like in Spain, you have the Basque user group, Basque Wikimedians User Group, and then you have the Spanish Wikimedia user group, or Wikimedia Spain. But in Basque, they don't want to be called Spanish. So they are like an autonomous region within Spain. So they have their user group. But the new law says that... They want to have a country, but they have been splitted into two countries. They are partly in Pamplona, in France, and then majority are in Spain, northern Spain, like Bilbao, that's their capital, or their second, their biggest town. Then Vitoria, that's the capital. But they operate like a country, and they promote their language very well. There was a time that, during the time of the dictator Franco, Francisco Franco, he made sure that Spanish become like dominant language in every institution. So the smaller language began to phase out. So later on, with the new era now, people are trying to revive the language and take away the shame of speaking the native language. Like every year like this, they usually hold, the Basque Country, they hold a language conference. All the people from France and Spain attend. No, minoritized for all over the world, young people. Okay. They come from all over the world to the Basque Country to have language discussions. It's sponsored by their big university in Bilbao. Bilbao. Spain is actually very developed. It's more developed than France. Spain? War that happened in Yemen. Those people are very hardworking. They drink a lot. They drink a lot, but still, they work a lot. They work a lot. Like in Spain, in, like the streets, you have this road walk. Is it tractor? This tractor. Yeah, the automatic one. Okay. Yeah. Like lift, elevator. No, yeah, they have the underground, but they also have the one that you walk on the road, like the sidewalk, but they are automated. You can So you just stand and it just stand, it will carry you. Where? Spain? Yeah. Are they that lazy? Everywhere, like plenty places. But they that lazy? You know, mostly Americans It's just, no. Even as you are walking, like, even as the thing is working, people are still walking still. Make it... So it's faster. Make it faster. And almost every door is automatic. Automatic, automatic. So you are just going, it will open by... So Okay, that sensors, automated that. Yeah, but France is less developed than that. Spain is more developed than France. At least the one that I saw, I said, because Paris is supposed to be like a very developed capital, but You're not impressed with it. Very dirty. Dirty. Wow. Smell of cigarette everywhere. Right. From Lagos, you know? No, Lagos is very clean compared to that. I don't understand what you're saying. Cigarette everywhere, like every street is smelling cigarette. Yeah, France. Even though the thing is like dominant all over Europe now, because their children are very wayward and very worthless. You see a child of like, let's say, 12 years, they are sitting with adults and drinking and smoking. You just see every day, like, every day. It's not like our own that will say 18 years. Every day, every day, you see a group of teenagers sitting down, drinking and smoking. Suna zuwa su ba. I wonder because they go first. I'm not sure. You see them in the open. Everywhere, everywhere, like, everywhere. Every corner of the street, they have bars everywhere. You know, that's a major industry around that area. It's not, they are not restricted. They're not, I'm not sure they are restricted. Not like in our own, we have arcades. There's supposed to be a crime there. They have become so useless. That's why when they start Hamas, Hamas, you see all of them on the street. They don't know what they are fighting for. Because their teammates or their peers are doing it, so everybody is doing it, and everybody is just senseless. Just stupid. They send me alert, tell me that I did what. Ojo, check well. This thing is live. So how you have everybody are listening to it? Hey, Ego. Jesus. This thing you say. Let me mute the mic. You're saying raw palm oil. Okay. Okay. No. No, no, no. No, it's not like Yes, the reflection will not affect the content, right? No. Can you see it? Except it goes out of the camera. The light. Bring the light. Okay, you want to tell a night story. Yes. This is a folklore. Sit by your grandmothers to tell stories of their ancestors, including the lies. What you want? What you want? Including all lies. And after the story of folklore, I think we have another one that we call Dana. Dana. So we just say that we ask the question. It's like questions and answers. Dana ni ya? Dana. Oku Baja. Bajaja. Dana ni yangu. Bajaja. Dana ni yangu. Bajaj. Dawo ya Bajaj. Why you mean? Why you talking? Like why you mean? Yakuba. Dawo Banyawa. Go ahead, Dana. You can All right. I will say. Please click the button. I think this one you want. Don't worry. All your faces are very good. All of them. Ndora. All right. To, tuni an samun tashikum mamman. Njutin shak takba wana ya na. Tashikum nyi. Nkhang na. A ku nyi swat a̱tyoli mi̱ tyen jang zi̱ ka̱n swak a̱ni. Asu. Okay. Á̱ ku nyia̱ Swat, a̱tyoli, mi̱ jen jhyang ka̱n swak a̱ni. Swat nggu hu si̱ tyia̱ gu byia̱ a̱nyiuk a̱feang. Gu bu ngba̱i a̱nyiuk a̱feang a̱bya a̱ni. A̱ si̱ byia̱ a̱tyonyiung, a̱yang a̱li wu, á̱ si̱ ngyei Lak. A̱yang wu, á̱ si̱ ngyei Kywa. To, ya hwa mbyia̱ á̱ ku ngyei a̱yang a̱li wu Lak ji. Da̱nian ka a̱ ku mbai ma̱ng a̱kywa wu a̱ni, a̱ si̱ mun lak wu a̱yang a̱li wu. Nggu a̱tyoli a̱wa ku nwai, gu nyia̱ a̱yang a̱li wu ncorong bah. Ku si̱ tat tyei mman. A̱ bu ntyei mman a̱ni, a̱yang a̱li si̱ byin nggwon a̱sam. Nggu a̱kywa wu bu byin a̱si̱ nggu nggwon ka, a̱ si̱ bwuok. A̱ si̱ ba̱ng a̱ si̱ nyin a̱si̱ a̱yang a̱li ka. A̱ si̱ bai kyiak kom hu a̱ si̱ sak a̱yang a̱li wu ndyo. A̱ cong a̱ni, a̱ nat a̱tyoli si̱ mbeang cat a̱yang a̱li, a̱ swak. Mbeang cat a̱kywa wu, a̱ swak Lak ji. To, a̱ swan, a̱ bu cong a̱ tat ndyia̱ ma̱ a̱di̱di̱t. Nang nggwon doot fi̱ng, a̱ si̱ shyia̱ nggwon a̱kya yet a̱tyokat. Á̱ ku ngyei A̱ma̱ma̱n. A̱lyoot nggwon ka á̱ ku ngyei A̱ma̱ma̱n. A̱ma̱ma̱n cong a̱kat, a̱ cong mi̱ nkyang a̱yit. A̱ bu nwuat a̱yang nggu, a̱ yet a̱kywa wu a̱ni. A̱yang a̱li, a̱ yet Lak ji a̱ni, see a̱ bu ya wa nkungkup na a̱ ta ka̱bwu ndyo. Nggu nwan, a̱yang a̱ bu jhyet nggu bah, da̱nian ka nyia̱ da̱ byin nggwon bah. A̱wot nang gu lyen nang gu byin nggwon ka, lyen kyang hu ku bai a̱ bu kyiak nggwon a̱ni bah. Ku si̱ bu tat, a̱ si̱ li nyia̱ A̱ma̱ma̱n, a̱ si̱ nyia̱, kai, nggwon ni kya ka. N fa̱k mi̱ vam nung hu. A̱wot A̱gwaza bu bai mi̱ mak gu. A̱ma̱ma̱n ya a̱son mi̱ cong a̱kat gu, cong a̱kat gu. A̱ si̱ bu tat a̱tuk kani, A̱ma̱ma̱n si̱ nat a̱kat. Nang gu ka̱n jwai Lak ji, ai, a̱yang a̱feang nggu. A̱yang a̱feang nggu tyia̱ gu ta̱m Lak a̱ si̱ jwai nggu, kwai nggu. Ba̱ nang a̱yang a̱feang wu si̱ nyia̱, to. A yet a̱tyokat. Nat a̱ fwoi a̱ fwoi nang a̱fwun a̱ni, a na li nyam da̱ a̱vwuo. A̱ma̱ma̱n si̱ nyia̱, nkyang na la gu la bah. Da̱nian a̱ lyen a̱pyia̱ nggu. A̱yang wu si̱ min ghwut, a̱ yet a̱kywa wu a̱ni, si̱ ta̱bat ngai ma̱ng nji Lak a̱ja. Ni kyang na la nggwon nggu la bah, a̱ bu la. A̱ lyen gu ma̱ á̱niet a, a̱nu gu maai ka̱ ya a̱yin a. Gu si̱ nyia̱, to, gu nat, see a̱ li bwuo gu. A̱ma̱ma̱n ka̱ meang mi̱ cong a̱kat a̱ bwoi nkyang a̱yit. A̱ cong ndyo, a̱ bu ya ma̱ng a̱yang nggu, ma̱ng a̱tyia̱ nggu, ma̱ng a̱kum á̱niet a̱ nyia̱ Lak ji a̱ni. Nat a̱kat nani, a̱tuk kani, gu si̱ ncong a̱kat, a̱ si̱ cong a̱kat, gu ni̱ ncong a̱ni ba̱t na bwoi nkyang a̱yit. A̱ma̱ma̱n si̱ bwuan a̱yit. Bwuan hu li a̱ni, a̱ cong a̱ nat, a̱ si̱ ya ncat, tsaai gu ji lyin. Tsaai gu da̱ kwa, tsaai bu si̱ ndo bah. A̱ bu shyei a̱ bu nat a, a̱ta gu ka si̱ but. A̱ bu na tyin tak a̱ nat a̱son a, nhyet nggu na si̱ min koot nyi si̱ kpa̱ra̱m. A̱ bwuak gu ma̱ a̱ka̱bwu gu dam nyia̱ a̱ mbyia̱ fwuo ni, ko á̱ na nyia̱ ni o, a̱ na shyia̱ kyang a̱yit. A̱ka̱bwu si̱ min myia̱ a̱ kpi. A̱ na nyia̱ ni jen jini? A̱ bwat ma̱ A̱ma̱ma̱n, see A̱ma̱ma̱n. A̱ma̱ma̱n nyia̱, to, yok n cong, ku mi̱ mbwak hwa n na mbwuo. A̱ma̱ma̱n si̱ ta̱luk a̱ti̱tak, a̱ kwa. Vam hu si̱ khwu. A̱ma̱ma̱n si̱ bwuak a̱ tyia̱ a̱ta̱khwu. To, á̱ ni̱ ndyen jen nang A̱ma̱ma̱n cong a̱kat a̱ mbwuok a̱ni. So a̱tuk ka nang gu ghwut a̱kat nani a̱ni. Kai, a̱ tat a̱banjen ka, á̱ yei, á̱ nyia̱ kat, nyia̱ A̱ma̱ma̱n shyia̱ a̱mali kani a la? A̱ ni̱ nat a̱kat na a̱ bwuok. To, da̱nian ka jen zi̱ myim zi̱ mbwuok a̱ni, a̱banjen ka ka̱n swak. A̱ labeang bah. Ku myim da̱ shyia̱ a̱mali di̱ yong huni. Kyang bai. Wa nang a̱kywa wu yet a̱yang nggu a̱ni nyia̱, ka̱ nyia̱ bung, nggwon nggu kya. Nyia̱ bwoi nkyang a̱yit nyia̱ a̱la̱u, cet hu wa kat nggu. So, dan ma̱ a̱ na cobai ndyo, yok gu, nggwon nggu ka na bwuok. A̱ na labeang a, a̱nyiuk shyia̱ mi̱ tuk kpa. Ba̱ shyia̱ kpa, ba̱ shyia̱ kpa, ba̱ shyia̱ kpa, a̱ foot yak. A̱ na mbwoi wa ta̱we. A̱baman ka si̱ neet a̱ bu swan, ka̱ si̱ kyiak a̱bwom. Li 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 ka̱lang, a̱fwan tswa a̱yit ka̱lang. Li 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 ka̱lang, a̱fwan tswa a̱yit ka̱lang. Kaya mama nyinji, sija afwan sa yit kalang. Kabua mama nyina, nini afwan sa yit kalang. Ata amama nyin ka, chicha fwan sa yit kalang. Nhyet A̱ma̱ma̱n nyin na, ni̱nia fwan tswa a̱yit ka̱lang. Ma̱nggu A̱ma̱ma̱n nyin wu, nggu wa fwan tswa a̱yit ka̱lang. Ba̱t a̱yin tyia̱ a̱fufwuo a̱ mfa̱k kyang hu a̱baman ka fa a̱ni bah. A̱nyiuk shyia̱ mi̱ kpa, ba̱ mi̱ tuk kpa, ka̱kuk, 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 ka̱kuk. Ku na li li huni, a̱baman si̱ bu kyiak a̱bwom ka ka̱feang. Li li ka̱lang, a̱fwan tswa a̱yit ka̱lang. Lili kalang, afwan sa yit kalang. Kaya mama nyinji, chicha fwan sa yit kalang. Kabua mama nyina, ninya fwan sa yit kalang. Ihyada mama nyina, ninya fwan sa yit kalang. Ata amama nyin ka, chicha fwan sa yit kalang. Mangu amama nyinu, ngu afwan sa yit kalang. A̱tyu a̱ghyang si̱ tyia̱ a̱fufwuo a̱ fa̱k a̱bwom ka. Wa gu nyia̱, kai, nyia̱ a̱man kani bwom a̱bwom. A̱bwom kani fa kyang. Nyi yok bwung bah, A̱ma̱ma̱n ka̱n mbai a̱mali bah. A̱wot ka̱ tyia̱ a̱fufwuo zi̱ mfa̱k a̱nwuat a̱man kani, ka̱ bai a̱ nwuan ka, a̱man kani twei ma̱ a̱tai bah. Wa nang a̱nyiuk ba nyia̱ gu shyei a̱wa a̱ni, nyia̱ a̱ la̱u wun ba̱t nang a̱kpabwak a̱ni. Wa nang gu nyia̱, to, nyia̱ a̱yang tyia̱ a̱fufwuo a̱ fa̱k. Wa nyia̱, to, yok á̱ fa̱k a̱bwom ka. A̱nyiuk ba si̱ yok kpa hu. A̱man si̱ bu nat a̱ ka̱ tat, a̱ si̱ kyiak a̱bwom ka. Di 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 kalang, a fwan sa yit kalang. Di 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 kalang, a fwan sa yit kalang. Sa ya mama nyin di, di ya fwan sa yit kalang. Ka bua mama nyina, nyi ya fwan sa yit kalang. Di ya da mama nyina, nyi ya fwan sa yit kalang. Ka ta a mama nyin ka, di ya fwan sa yit kalang. Ma̱nggu A̱ma̱ma̱n nyin wu, nggu wa fwan tswa a̱yit ka̱lang. Wa nang a̱ nyia̱, kai, nyia̱ da̱ a̱ shim a̱ ka̱n fi̱k a̱man ka bah. A̱ si̱ nyia̱ á̱ yei Swat, á̱ si̱ yei Swat. A̱ nyia̱ a̱ cat a̱tyu a̱ na ghwut a̱ bu tyai a̱nwuat a̱man kani a̱ni, yihwa a̱nwuat kani fa, yihwa a̱bwom kani fa. To, a̱ si̱ tyin, a̱ ku byia̱ nggwon a̱ghyang ma̱ a̱ka̱yang ka, nang a̱ cat, a̱ fa̱k ndyo a̱ni, a̱ cat ka ba̱t, a̱ cat ka nang gu cat A̱ma̱ma̱n wu a̱ni. A̱ si̱ bu byia̱ ba̱ghyang nang a̱ lak a̱ni, a̱ yet mba ba̱ sosoi ka kya. A̱li na ka̱n kak a̱ni bah. To, á̱niet ba, a̱ tyin ya nang ntei ka, a̱ lyiat nang ntei ka ma̱ng shansham bah. To, a̱ si̱ tyin, a̱ si̱ nyia̱ a̱ na yei, nyia̱ ba̱ fa ka nyia̱ ka̱ ni̱ byia̱ tsotswat, nyia̱ ka̱ byia̱ tsotswat. Nyia̱ a̱ na yei nggwon a̱kya da̱ a̱ dam ka̱ byia̱ tsotswat hu a̱ni, ka̱ bai ka̱ bu tyai kyang hu a̱man kani fa a̱ni. Á̱ bu ngyei ka a̱ni, ka̱ si̱ bai. Ka̱ nyia̱ A̱ma̱ma̱n, wai, nyia̱ a̱man ka nyia̱ A̱ma̱ma̱n, wai, nkyang a̱yit nyia̱ ba̱t. Nyia̱ gu dan ndyo. Dam ka̱ wot, nkyang a̱yit jhyang bu bai nyi ya, nkum na ma̱ wa gu ka̱n mbwoi a̱ni. To, wa gu dan ndyo a̱ shyia̱ cobai ndyo ka̱ bu tat kpa̱nkpaan, gu si̱ nkoot a̱ yei á̱niet ba ba̱ beang gu. Wa nang a̱ nyia̱, kai, nyia̱ a̱ si̱ gu tson mbwak. Nyia̱ ni a ho, wa nang ba̱ tyia̱ ka nyia̱ nang nwan ka̱n tai kyang ba̱niet bah. Ka̱ si̱ nyia̱ da̱ nyia̱ a ku ndi bah, nyia̱ cyet a̱ji, a lyen kyang ba̱niet a, nyia̱ a tai ba̱niet. Ya ya mbyia̱ mi̱ ka a̱ji. Wa nang a̱tyonyiung wa nyia̱ gwa si̱ ki nyia̱, kai, nyi yok nyi fa̱k nggwon kani. Yok ma̱ fa̱k si̱ nggu hu. Wa gu nyia̱, nyi yok a̱baman ka ka̱ bu kyiak a̱bwom ka á̱ fa̱k. Wa á̱ bu na labeang a, a̱baman ka si̱ but, kyiak a̱bwom ka. Di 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 ka̱lang, a̱fwan tswa a̱yit ka̱lang. Di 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 ka̱lang, a̱fwan tswa a̱yit ka̱lang. Tsaai A̱ma̱man nyin ji, jija a̱ kwan tswa a̱yit ka̱lang. A̱ka̱bwu A̱ma̱man nyin na, ni̱nia a̱ kwan tswa a̱yit ka̱lang. A̱ta A̱ma̱man nyin ka, kikya a̱ kwan tswa a̱yit ka̱lang. Hyet A̱ma̱man nyin na, ni̱nia a̱ kwan tswa a̱yit ka̱lang. Ma̱ng gu A̱ma̱man nyin, nggu wa kwan tswa a̱yit ka̱lang. Ka̱ ba̱ fa̱k á̱ nyia̱ tap, nyia̱ bung shyia̱. Nyia̱ a̱gba̱man ka nyia̱. Tsaai A̱ma̱man ji ma̱ng a̱ka̱bwu na, ma̱ng hyet na, ma̱ng a̱ta ka, ma̱ng nggu A̱ma̱man wu, ba̱ fwuan ma̱ng tswa a̱yit. A̱ma̱man fwuan ma̱ng tswa a̱yit. Wa nang konyan nyia̱ kai, nyia̱ la nyia̱, nyia̱ la nyia̱, nyia̱ la nyia̱, nyia̱ la nyia̱. Wa nang A̱tat-a̱ghyi a̱nyin, nang a̱ bwuat a̱keang wu a̱ni, ku neet a̱ni gu nyia̱ a̱tsak a̱lyiat wa, a̱ ka̱n fa̱k mi̱ bang gu. A̱ n fa̱k a̱nia a̱ni, a̱nyiuk kyiak kun a̱tyia̱, a̱ si̱ ti̱n za̱nian, a̱ si̱ ti̱n, a̱ si̱ ti̱n kyang la̱p, a̱ khwoi mi̱ byibyia̱ a̱ la̱p mi̱ ndyang, konyan si̱ la̱p a̱zwang, a̱ nat a̱ cat A̱ma̱man a̱yit. Konyan nyia̱ a̱ni a̱ nat a̱ni, Lak ji si̱ doot a̱ cong nkhwi. Wa nang a̱yang wu nyia̱ ka̱ shyei bah, nyi ku shyei a̱ ghwon á̱niet. Nyi di nggwon ku je, nyia̱ da̱ a̱ mbyia̱ nggwon ma̱ á̱niet a? Da̱ a̱ mbyia̱ nggwon ma̱ á̱niet a? Ku shyei a̱ ghwon á̱niet, ku yok nat, ku ya nyi ku ba bah. Wa nang A̱tat-a̱ghyi a̱nyin wu nyia̱ nyi ku nkhwi. Konyan na mi̱ nat. A̱ si̱ nyia̱ to, nyi na khwat a̱son. A̱ si̱ nyia̱ a̱yang, a̱tyia̱ nggwon wu khwat a̱son. A̱tat-a̱ghyi a̱nyin wu a̱ nkhwi. A̱yang wu a̱ nkhwi. A̱kum a̱nyiuk ka ba̱ nkhwi. Lak ji wa na shyia̱ lilyim. To, a̱ nyia̱ a̱nia a̱ni, a̱ cong, a̱ cong, a̱ cong, a̱ nat a̱yit, a̱ nat a̱gba̱man ka nat nang a̱ khwi, a̱gba̱man ka nat nang a̱ khwi. A̱yin tat, a̱ si̱ li tsaai A̱ma̱man, a̱ta A̱ma̱man, hyet A̱ma̱man, A̱ma̱man ma̱ng a̱ka̱bwu na. Ba̱ myian shwat. A̱yin bu si̱ doot ma̱ng mba bah. To, a̱jawa nang gu si̱ nyia̱, A̱tat-a̱ghyi a̱nyin wu si̱ nyia̱. Kyang ku na yet kan hu a̱ni huhwa yet a̱ni, A̱ma̱man ku li á̱ ngyei a̱yang A̱ma̱man wu. A̱ja á̱ si̱ nat á̱ nti̱n a̱yang A̱ma̱man wu. A̱ma̱man nshyia̱ mi̱ swuan. A̱wot kyang hwa na doot ma̱ng a̱nggu. Se a̱ shyia̱ nang a̱ lwi a̱fa. A̱ lwi a̱fa, a̱tyu a̱ lwi a̱fa A̱ma̱man si̱ doot a̱ni, a̱tyu a̱wa wa yet a̱za̱za̱rak a̱yangbyin A̱ma̱man. A̱ si̱ nyia̱ ma, wa nang a̱kywa wu si̱ nyia̱ kai. A̱ yok a̱tyia̱ wu a̱ lyiat, nyia̱ nggwon ka na doot. Nyia̱ nggwon a̱tyia̱ kikya. A̱ja nang á̱ nyia̱ to, a̱tyia̱ wu lyiat a̱ fa̱k. A̱tyia̱ wu si̱ lwi a̱fa. A̱ma̱man, A̱ma̱man. Ku nung gwan byin ang ba fa kani, a na kwa a fwuan a̱li. A̱ labeang bah, A̱ma̱man tyia̱ a̱guguut bah. A̱ja nang á̱ si̱ nyia̱ to, nyi lyen A̱ma̱man tyia̱ a̱guguut bah, a̱ mbyia̱ kyang ku tyia̱ a̱guguut a̱ni bah. Nwan, Lak, bai a lyiat. Á̱ nyia̱ kai, da̱ a̱nyan te Lak ma̱ng a̱lyiat. Nyia̱ A̱tat-a̱ghyi a̱nyin gu lyiat. A̱tat-a̱ghyi a̱nyin si̱ bai a̱ si̱ lwi a̱fa. A̱ma̱man, A̱ma̱man. Ka̱ si̱ byia̱ byin ang ba fa kani, a na kwa a fwuan a̱ ndi a̱li. A̱ma̱man doot bah. A̱ja nang á̱ si̱ nyia̱ nggu a̱yang A̱ma̱man wu gu bai, nyia̱ A̱ma̱man na doot. Kat nyia̱ á̱ ngyei a̱yangbyin wa, a̱nggwa byin nggu ba fa kani. Nggu a̱kywa wu nang a̱ nwuan nyia̱ nggu wa yet a̱yang A̱ma̱man wu a̱ni. A̱ja nggu a̱kywa wu si̱ neet a̱ni a̱ si̱ yong. Nyia̱, A̱ma̱man, A̱ma̱man. A̱nggwa byin ang ba fa kani, a na kwa a fwuan a̱ ndi. A̱ja A̱ma̱man doot bah. To, á̱ si̱ nyia̱ a̱nyiuk ba ma̱ng a̱kum á̱niet ka si̱ nyia̱ kat. Á̱ bu ghwon ma̱ng nggu a̱kywa wa, á̱ nyia̱ to. Á̱ bu ghwon ma̱ng a̱yin bah, a̱wot kyang hu nang a̱ma̱bwoi wu hyia̱ a̱ni, nyia̱ a̱yin wa na lwi a̱fa, A̱ma̱man na doot. Á̱ si̱ nyia̱ to, á̱ mak nggu Lak ji. Lak ai, á̱ ma bu shi sung wa na fa. Tuwa a̱nwurung, kat nyi ya nswak a̱nyang, Lak ji si̱ ya ndyia̱t. Lak ji si̱ nyia̱. A̱ si̱ tsa ma̱ng A̱ma̱man wu bah. A̱ si̱ tsa di̱n tsaai ji ja. Gu nyia̱, tsaai A̱ma̱man, tsaai A̱ma̱man. Ku nung gwan byin A̱ma̱man ba fa kani, a na kwa a fwuan a̱ ndi a̱li. Tsaai A̱ma̱man si̱ ma tim. Si̱ yong. Doot mi̱ swan a̱ si̱ tyia̱ a̱guguut ba̱t. A̱ja konyan si̱ ngat a̱ghyi. Wa nang gu si̱ bu shyei, a̱ si̱ nat a̱ si̱ shyia̱ a̱ka̱bwu na. A̱ka̱bwu A̱ma̱man, a̱ka̱bwu A̱ma̱man. Ku nung gwan byin A̱ma̱man ba fa kani, nyi na kwi nyi fwuan a̱li. A̱ka̱bwu A̱ma̱man si̱ fwuo ba̱ doot meang. A̱ si̱ bu shyei a̱ si̱ nat a̱ si̱ shyia̱ a̱ta ka. A̱ta A̱ma̱man, a̱ta A̱ma̱man. Ku nung gwan byin A̱ma̱man ba fa kani, a na but a fwuan a̱li. A̱ta A̱ma̱man si̱ khwop a̱ si̱ tim a̱ si̱ yong. A̱ si̱ swak a̱ nat mi̱ hyet na. Hyet A̱ma̱man, hyet A̱ma̱man. Ku nung gwan byin A̱ma̱man ba fa kani, nyi na kpa̱ra̱m nyi fwuan a̱li. Hyet A̱ma̱man si̱ ma ndoot a̱ cong. Ha! A̱ bwuan ma̱ng nggu A̱ma̱man. Gu si̱ shyei a̱ si̱ nat kpa̱mkpaan a̱ si̱ nwuan A̱ma̱man a̱ si̱ kat a̱pyia̱. Gu nyia̱, A̱ma̱man, A̱ma̱man. Ku nung gwan byin ang ba fa kani, a na kwa a fwuan a̱li. A fwuan a̱li. A'a. A̱ma̱man si̱ tyia̱ a̱guguut a̱ si̱ doot ma̱ ka̱nka̱rang nggu a̱ si̱ gbaat vam. A̱ka̱bwu nggu na ma̱ng a̱ka̱ta nggu na si̱ tung nggu ka ya, a̱ka̱bwu nggu na ma̱ng a̱ka̱ta nggu na si̱ shyei bai kpa̱mkpaan ma̱ng gu ya ba̱t, a̱ si̱ kwok nkyang nggu na nang gu ni̱ nkut di̱ yet a̱tyok a̱ni, si̱ bu yong. Wa nang ko a̱kywa wu si̱ to a̱shi̱n bah, to Lak ji ja nyia̱ kan, Lak ji ja nyia̱ kaza, Lak ji ja shyia̱ A̱ma̱man. Nggu wa mbyia̱ a̱nung kya shyishyi nggu shyia̱ jija ghwut a̱ ghwon A̱ma̱man. Wa nang á̱ nyia̱ ma̱ng gu kai, nyia̱ ku ndi bah. A̱ma̱bwoi wu nyia̱, a̱tyu a̱ byin A̱ma̱man a̱ni, A̱ma̱man, a̱tyu a̱wa wa na doot ma̱ng A̱ma̱man. Da̱nian ka̱ nwan wa ku khat ang, a doot ma̱ng A̱ma̱man. Lak ja si̱ doot ma̱ng A̱ma̱man, ku tak nang Lak ku hyia̱ a̱tsak a̱lyiat, nyia̱ a̱ nyin nggu nggwon. To di̱ nggwon Lak kya ka. A̱byii̱k wu ba̱ nkaat a̱ni, nggu a̱kywa wu bu nkaat a̱ni bah. A̱nu ka si̱ bat, a̱ bu si̱ nkaat bah. Gu si̱ kin tak, se a̱wa si̱ kin nwuak nyan nang a̱yangbyin A̱ma̱man wu a̱ yet Lak. Li huhwa n byia̱ mi̱ njen jhyang. Kyang Yesu ngwan ba. A ka a nera gu sa. Kai hu won, kai is kyat. Kyang Yesu ngwan ba. A yong sa wak ba. Ndam, mbe lu. So, di bu na mbe yang janga. Okay. Okay, let us just do the Dananiang three. It's like question and answer. All right? So, yeah, join with Hausa words. So, eight. Okay. Yeah. Alan. Continue. I hear ota boya. Kakis boya. Kakis boya. Legion. Let my mouth as if a Legion.